መርሐባ ብኩም። እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሓይሳም ሙጣብለትና። ምን ድል እንዴ አትሌና ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አኽባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ናይ ዮም አኽባር ለቀድም እግልኩም አሚነ ሀይሌ። ከሰልፍ ኩሉ፣ አርእስ አኽባር። እት አቅሊም ዐንሰበ ህድግ እት በቃዐት ተዕሊም ገብአ። እት ድዋራት አቁርደት አካል እት ሓለት ሰኔት ክምሰል ልትረከብ ሸርሐ። እት ማይ ዐይኒ ፍድይት ድድ ሕማም መየምየም ትትሀየብ ህሌት። ሩስያ ስርግልት ጀርበ ሰዋሪክ ባሊስቲክ ክምሰል ወዴት ልሸረሕ ሀላ። ህንድ እብ ቆት ዝላም ክብድት ክምሰል ጀረ ዲበ ተሀደገ። አምሪከ ወቻይና ህድግ እት ባልሖት ክላፍ መጃል ተጃረት እግል ሊደየ ክምሰልቱ ተሐበረ። ለእሉ ቀደምናኩም አርእስ አኽባር ቱ፣ አዜ እት ተፋሲሉ እግል ንእቴ። በቃዐት ተዕሊም እንዴ ተአከደት መጃገረት ደረሰ እግል ተዕቤ ለሰዴ መሕበር ጎማት፣ ምን ዮም 26 እስክ 30 ሴፕተምበር እት መዲነት ከረን ሰርገላ። እተ ዝያድ ክልኤ ምእት ሙሽርፊን መስኡሊን ተዕሊም እት ምዴርያት ወሙደራእ፣ ክምሰልሁመ መስኡሊን ውዛረት ተዕሊም ወምኤምረት ለሻረከው እቱ መሕበር ጎማት፣ ፈሀም ደረሰ እግል ልትወቀል ወመቅደረት ሙደርሲን እግል ተዕቤ ህድግ ዋስዕ ገብአ። እተ መሕበር ጎማት በክት ተዕሊም እግል ለህሌ፣ ተዕሊም ለአሳሱ ተእሂል ሙደርሲን፣ እዳረት ተዕሊም፣ እግል ደራሳይ ለጋንሕ አግቡይ ደሪስ፣ ዓፍየት ደረሰ ታብዖት፣ ሸክል መዳርስ ወብዕድ አርእስ እቱ ንቃሽ ዋስዕ ገብአ። እት ውዛረት ተዕሊም ሙዲር ዓም ቅስም ተዕሊም ዓም አሰይድ ሙሰ ሕሴን ናይብ እተ አስመዐ ከሊመት፣ በቃዐት ወኑዕየት ተዕሊም እግል ጠወሮት ሕፍዝ ገብእ ክምሰል ዐለ ዲብ ሸርሕ፣ ሀደፍ ናይለ መሕበር ጎማት ለትቀደመ ሕፍዝ እንዴ ትረዘቀ፣ ዶር አጅህዘት እግል ወቀሎት ክምሰልቱ ሸርሐ። አሰይድ ሙሰ እንዴ አትለ፣ ምን ሰነት 2001 እስክ ሰነት 2018 ሌጠ፣ ዕልብ መዳርስ እት እብትዳእየት ምን 677 እስክ 987፣ እት ምግባይት ደረጀት ምን 142 እት 382፣ እት ካልኣይት ደረጀት ህዬ ምን 43 እት 108 ክምሰል ዜደ ወደሐ። መጥመጦር መትመዳድ መአሰሳት ተዕሊም ኑዕየት ወበቃዐት እግል አከዶትመ ልትሸቄ እሉ ክምሰል ጸንሐ ለሐበረ አሰይድ ሙሰ፣ ለመሕበር ጎማት አህምየት ዛይደት ክምሰልቱ ሐበረ። እግል አርበዕ አምዕል ለአተላለ መሕበር ጎማት ክፋል ናይለ በርናምጅ ደሪስ ወአድረሶት እግል አደቀቦት ለገብእ ክምሰልቱ ለሸርሐ መስኡል ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ዐንሰበ አሰይድ ክፍላይ ዐንደሚካኤል፣ ለመሕበር ጎማት እት ዐቦት ወራት ተዕሊም አርደት ለለጠፍሕ ሰበት ገብአ፣ እግል ዝያድ ተጠውር መርበይ ገበይ ክምሰልቱ ሸርሐ። ሙሽተርከት እብ ተረቶም፣ ለመሕበር ጎማት እት ተሐያስ ደሪስ ወአድረሶት ተረት ለአገዴ ክምሰል ቃድር ዲብ ሸርሖ፣ እግል ዐውቴሁ ዶሮም ክምሰል ለአገዱ አከደው። እት ምዴርየት አቁርደት ጅህድ ሐረስቶት ዝላም ቅዝር ምን ተሓበረ ዲቡ፣ አካል እት ሓለት ሰኔት ክምሰል ልትረከብ መስኡል መክተብ ውዛረት ሐርስ እተ ምዴርየት አሰይድ ቴድሮስ ገብረማርያም ሐበረ። ዮም ዓመት እብ ናይ ለመድ ወዘበናይ አግቡይ ዝያድ 3400 ሄክታር ክምሰል ተሐረሰ እት ሸርሕ አሰይድ ቴድሮስ፣ እብ ሕኩመት ለትነዘመ ትራክተራት ዶር ዛይድ ክምሰል ዐለ ወደሐ። ዐያን ማይመ ካፊ ጽበጥ ማይ ሰበት ሀለ እሉ፣ አንውየት ቴለል ውጡይ ክሉቅ እሉ ክምሰል ሀላ ዲብ ሸርሕ ህዬ፣ ሐረስቶት አካሎም አስክ አተየ ጅህዶም እግል ለአዚዶ ወመታብዐት ሰኔት እግል ሊደው እቱ ትፋነ። ሐረስቶት እብ ጀህቶም፣ እብ ሕኩመት ለትነዘመ ትራክተራት እብ ዋጅብ ሰበት ነፍዐው ቡ፣ ናይ ዮም ዓመት ከረም እት መናፍዖም ክምሰል ወዐለ ዲብ ለሐብሮ፣ እት ገሌ ድዋራት ለትረአ መትአካር ትራክተራት ግረ እለ እግል ልትሓየስ መግልስኔ አትፋቀደው። እት ምዴርየት ማይ ዐይኒ ዛህረት ሕማም መየምየም እግል ትትከረዕ፣ እት ኩሉ እዳራት ደዋይሕ እበ ትዳለ መራክዝ እግል አክላብ እብ ለሀ ፍድይት ትትሀየብ ህሌት። እት መክተብ ሐርስ ናይለ ምዴርየት መስኡል ዐቅቢት ዓፍየት ንዋይ ሻብ ወልደአብ አሰፋ፣ ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ መደረት ሕማም ሽርዑን ኬልም ሰበት ተ፣ እት ክል ሖል ርትብት ፍድይት ክምሰል ትትሀየብ ዲብ ሸርሕ፣ አስክ እለ በሰር ገለ ወራት፣ 1600 አክላብ ፍድይት ክምሰል ነስአው ወደሐ። መስኡል መክተብ አሰይድ ታድዮስ ሚካኤል እብ ተረቱ፣ ሐረስቶት እተ ቀርበ መርከዝ አክላቦም እግል ልፈድኦ እት አትፋቅድ፣ ቀሪም ለአለቡ አክላብ እግል ልሸነክ በርናመጅ ክምሰል ሀላ ሸርሐ። ሰብለ አክላብ እተ ሀበኦ ረአይ፣ አህምየት ናይለ በርናመጅ መፍሁም ሰበት ገብአ፣ አክላቦም ክም ፈድኦ እት ለአክዶ፣ በዐል ለአለቡ አክላብ እት ክል አካን እት ልተወብ ፈርሀት ከልቅ ሰበት ሀላ፣ ምስዳር ሻፍገት እግል ትትነሰእ እቶም አትፋቀደው። እት አቅሊም ግብለት መጃል ሲያሐት እግል ጠወሮት ለአመመ እት ሰለስ ምዴርያት አንድየት ሲያሐት እግል ለህሌ ወራታት አንበተ። እብ መናሰበት አምዕል ሲያሐት እተ ዲብ ድባርባ ለተአሰሰ ፓርክ እብ 25 ሴፕተምበር ዝያድ 100 አንፋር መአሰሳት ሃይበት ክዳማት ሲያሐት ፊራሮ ሸትል ሰርገለው። ሙዲረት ዓም ቅስም ሲያሐት አቅሊም ግብለት አሰይደ አስመረት አብርሀ፣ እሊ እተ አቅሊም እግል ልእቴ እምቡት ለህላ ብነ አንድየት ሲያሐት ዘሪበት እግል ልትሸቀ እግሉ፣ ዐባይ ሸትል ወዕንቦባታት እግል ልሸተል፣ እብ መአሰሳት ሃይበት ክዳማት ህዬ መታብዐት እግል ልግበእ እግሉ ክምሰልቱ ሸርሐት። ለበርናምጅ እት ምዴርያት ድባርባ፣ ደቀምሐረ ወዐዲ ኳለ እምቡት ምንመ ሀለ፣ እት አብዕድ ምዴርያትመ እግል ልእቴ በርናምጅ ክምሰል ሀለ እብ ተወሳክ አፍሀመት። ሕድ እበ ሸቢህ፣ እብ መናሰበት አምዕል ሲያሐት እት ዐሰብ ለትነዘመ በርናምጅ ዝክረት፣ ሙዲር ዓም ቅስም ሲያሐት ናይለ አቅሊም፣ ለአቅሊም ምሕል ሲያሐት ለቡ አርዛቅ ብዙሕ ክምሰል መልክ ወደሐ። እት አቅሊም ዐንሰበ ህዬ፣ 177 ሰብ መአሰሳት ሃይበት ክዳማት ለሻረከው እቱ እት ከረን ለገብአ በርናምጅ፣ ሙዲር ዓም ቅስም ሲያሐት ናይለ አቅሊም አሰይድ ሳልም ዐሊ፣ እብ ክሱስ ክዙን አርዛቅ ሲያሐት ወጽበጥ ናይለ አቅሊም ተውዴሕ ፋይሕ ሐቆለ ቀደመ፣ አደቀቦት መአሰሳት ሃይበት ክዳማት ሲያሐት ናይ ሕበር ሩእየት ወዐመል ክምሰል ለአትሐዜ ሐበረ። እት አቁርደት እዳረት አቅሊም ተዕሊም ወረብየት ደራሰ ለከስስ ተእሂል ምን ስዕ ምዴርያት ጋሽ ለዓል፣ ሎጎ ዐንሰበ፣ ሻምብቆ፣ መንሱረ፣ ፎርቶ ሳዋ፣ ሞልቂ፣ ከርከበት ወሰልዐ ለመጽአው መስኡሊን ተዕሊም ወሙደራእ ተህየበ። ለእግል ክልኤ አምዕል ለአተላለ ተእሂል ምህነት ባቅዓት ሙደርሲን እት ስታት አግቡይ ተድሪስ ወንዛም ተዕሊም ታንጃ ለረከዛ ቱ። ሀደፍ ለተእሂል እብ ሕፍዝ ለተላ ሕውነ ደራሰ እግል ልትባላሕ፣ ክምሰልሁመ እት ባቅዓት መዳርስ ወደራሰ ለልትርኤ ፈርግ እግል ልጭበብ ክምሰልቱ ለሸርሐ መስኡል ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ጋሽ ባርከ እስታዝ መሐመድ ዐሊ እብራሂም፣ ሙደርሲን ዕልብ ባቅዕ እት ደራሰ እግል ለዐዱ፣ ባቅዓቶም እግል ትትሐፈዝ ወትትደቀብ አትፋቀደ። ሕለ ሸቢህ ተእሂላት እተ ተርፈ ምዴርያት እግል ልግበእ ክምሰልቱ፣ ምን አቅሊም ለትረከበት ሐብሬ ተአፍህም። ሙሽተርከት እብ እንክሮም፣ እት ክል ድዋራት ለልትርኤ መጋድዕ ወመሻክል እግል አርህዮት መባደራት እግል ልንሰኦ ዲብ ለአትፋቅዶ፣ እብ ጀህቶም እብ መትሰባል ክምሰል ከድሞ አከደው። እሊ ክእነ እት ሀለ፣ እት ምዴርየት ድጌ አስባብ ሕዲነ ዕልብ ደራሰ እብ ዓመት፣ አዋልድ አንሳት ህዬ ፍንቱይ እንደ ትፈረገ፣ ምስለ ልትከሰት አብካት ተዕሊም ለልትናስብ መሻረከት እግል አከዶት ለአመመ ጌማም ገብአ። መስኡል መክተብ ውዛረት ተዕሊም እተ ምዴርየት አሰይድ ዐብደላ ዑመር እተ ሀበዩ ተውዴሕ፣ ምን ረውደት እስክ ምግባይት ደረጀት ለለደርስ 11 መዳርስ ምንመ ሀለየ፣ ዕልብ ደራሰ ላኪን እት ኩሉ ደረጃት ምን 2800 ክምሰል ኢበዝሕ ዲብ ሸርሕ፣ እሊ እግል ሊዚድ ለአግደ አስባብ እንደ ትፈረገ እግል ልትዓለጅ ክምሰል ወጅቡ አፍሀመ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም ጋሽ ባርከ እስታዝ መሐመድ ዐሊ እብራሂም እብ እንክሩ፣ መጥ መጦርለ በርናምጅ ደሪስ ወአድረሶት እግል ልትሓየስ ወመሻክል ሙጅተማዕ እግል ልርሄ ፈዓል ለገብእ በርናምጅ ፈዛዐት ሙጅተማዕ እግል ትትወቀል ዲብ ለአትፋቅድ፣ እት ዐድ እብርሂም ናይ ሱሳይ ፈስል፣ እት ሓሻኪቶ ህዬ ናይ ታስዓይ ፈስል መዳርስ እግል ልትወሰክ ክምሰልቱ ሐበረ። ሓይሳም ሙተቅበላትና አክባር ቀበት ዐድ ዲብ እሊ እንደ አትማምና፣ አዜ ለእቱ ንትዐዴ አክባር ካርጅ ቱ። ሩስያ ሐዲስ ሰዋሪክ ባልስቲክ እብ ዐውቴ ክምሰል ጀረበት ውዛረት ድፋዕ ናይለ ዐድ ሐበረት። ሀደፍ ናይ እሊ እት ዮም 30 ሴፕተምበር ለትጀረበ፣ ቃራት እግል ሊኪድ ለቀድር ሚሳይል፣ መቅደረት ዐስከርየት ሩስያ እግል አደቀቦት ክምሰልቱ ለውዛረት አትአመረት። ምናተ ለሰዋሪክ እብ ለትፈናተ መጃላት እብ ዓመት፣ እብ ቀድየት ጠወሮት አስለሐ ህዬ እብ ፍንቱይ ምስል ሩስያ እት ፍንጌር ለህሌት አሜሪካ ለተሓልፈ ልእከት ክምሰል ህሌት ሙሐልሊን ዐስከርየት ለሐብሮ። ክልኢተን ለድወል፣ ጠወሮት ናይ ምግባይ መሳፈት ሚሳይል ለካርዕ ቀደም 30 ሰነት ለፈርማያሃ እተ እትፋቅ ክምሰል አፍሻላያሃ ለልትአመር እት ገብእ፣ ለምስዳር አስለሐ ሐዲስ እግል ልጠውረ አርደት እግል ለአጥፍሕ ክምሰል ቀድር ልትሸረሕ ሀላ። ለእትፋቅየት ሐቆለ ፈሽለት፣ አምሪካ እት መንጠቀት ኤስያ ናይ ምግባይት መሳፈት ሰዋሪክ እግል ትውተድ ስታት ክምሰልባ ክምሰል ሐበረት ለሸርሐው ተቃሪር፣ ሩስያ እግላ ተጠውራት እብ መትሐሳር ታብዑ ክምሰል ህሌት ለአፍህሞ። እት እለን ሰለስ አምዒላት እት ቅብለታይ ህንድ እባ ዘልመት ዝላም ድቅብ ወህታ ለሰበበቱ ታርቅ እብ ሕዱ 113 ነፈር ሞተው። እተ እት ውላየት ኡታር ፕራዴሽ ወቢሃር ለሳደፈት ብቆት ብዝሓም ክራይም ድሉይ ሰበት ኢሀለ ዕልብ ማይታም ምን እለ ትዘከረ እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር ሰብ መዝ መንገፎ አራውሕ ህንድ ሕቡራም ህለው። እምበል እሊ፣ እብ ሰበብ ለታርቅ እት ብንየት ተሕትየት ናይ ሐርስ እብ ዓመት፣ አብያት ሰከን ህዬ ፍንቱይ ደማር ዐቢ ክምሰል ጀረ፣ ወእብ ሰበቡ ህዬ አላፍ አንፋር ሽዑትራም ክምሰል ህለው ተአመረ። እተ ድዋራት ዘልም ለህሌት ዝላም እግል ተአተላሌ ክምሰል ቀድር ወግም ምእምረት ሜትሮሎጂ ህንድ ክምሰል ሀለ ወለጀረ ክሳይር እት ኩሉ መጃላት ክምሰል ዘይድ ፈርሀቶም ሻርሓም ህለው። እት ህንድ ምን ወርሕ ዩንዮ እስክ ወርሕ ሴፕተምበር እበ ዘልም ዝላም እት አዳም ወሙምተላካት መደረት ክምሰል ጀረ ተቃሪር ለአፍህም። እት ፍንጌ አምሪከ ወቻይና ክሉቅ ለሀላ መትሐዋራር ዲፕሎማስየት፣ መጃል ዲፕሎማስየት እግል ባልሐቱ ለአመመት 13ይት ደውረት ውቁላም ሰብ መዝ እተ መጽእ ዮም 10 ኦክቶበር እግል ልግባእ ስታት ክምሰል ሀላ ሕኩመት ቻይና አትአመረት። ናይብ ወዚር ማልየት ቻይና ዋንግ ሾዌን እተ ሀበዩ ሸርሕ ሰሓፊ፣ ናይብ ርኢስ ውዘራእ ወውቁል በዓል ወራት ህድግ ሕኩመት ቻይና ሊ ሄይ ለመርሑ ልኡክ፣ ሳምን ሐቆ እሕትፋል 70 ሰነት ተአሰሶት ጅምሁርየት ቻይና እስክ አምሪካ እግል ልሳፍር ክምሰልቱ ሐበረ። ለውቁል ልኡክ ቻይና እንደ አትለ፣ እግል ክልኢቱ ጀሀት ለለአከስብ ሕሉል እግል ልትረከብ፣ እግል እድንያይ መጃላት ተጃረት ወእቅትሳድ እብ ዓመት፣ እግል ክልኢተን ለዐበ እቅትሳድ ዓለም ለማልከ አምሪካ ወቻይና ህዬ ፍንቱይ መካስብ ለቡ ዋድሕ ክምሰልቱ ወደሐ። አምሪከ ወቻይና እት እስትንቡለት ናይ እሊ ወርሕ እት ረአስ ቢልዮናት ዶላራት ለልትዋገም ዐፍሽ ስቱታቱ ለዐለያ ወሱክ ጀማርክ ምን ባትከያ፣ እግል እሊ ሐዲስ ህድግ ሰእየት ክምሰል ለህይባሁ ሙተቅብለት ሸርሐው። ሓይሳም ሙተቅብለትና መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እዱልያሙ ለዐልና አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ ልታም ሀላ። አዜ ምስል ብዕድ ታርፍ ለሀላ በራምጅና እግል ንሕደገኩም ቱ። ወደሐን መየው።